Ik'ti' ey skuyb'anil. Ix yalixh txonom yal yim wakax. I'b'il ok jun mook noonaj yu yal yim wakax yu ix skutz'in jun naj teynem job'eal noq', yu sto xhonon yul konob', katu' xha'on ok sna'on yin tzetal yochb'en satajtoj. Yet oj toj jun yal yim wakax ti' jin txonon an, oj jin man 300 jin jos an. Xol wan jos tu', oj wi'on kan el wan k'am chi atej, oj wi' k'alta' 200 k'on jin yune' kaxhlan an. Txekel xa ye no' xhonletoj yet kaw ey aj stool no', yuxan kaw ey jin tumin an yet slajub'al jab'il, katu' chin manon an junoj jin watx' pichil an, yu jin to b'ey wan q'in, b'ey kaw chin ochele xal ok yu eb' naj ach'e an. Katu' jain, oj wiltoj junjun eb' naj an. Asan xin, yet jun txolan tu', kan letxna yajan yin jun ch'en ch'en, stelk'otoj yetoj jun smookal yal yim swakax tu', katu' smal kantoj sat tx'otx'. Key tu' yun stan kantoj yin eymanil jantaj tzetal sna'. Kuyb'anile chi ya' kan e on: K'am chawa' ok ja nab'al yin junoj tzetal ta k'am to e ach.